Détruisegol no ton, hannde Aliou Bah no yurmi. Si ɗum feƴƴi, en dari en tawi, enen e Mamadi Doumbouya sama kala lanni koy. Sama kala lanni. So on sikki sama kala no hakkunde mon e Mamadi Doumbouya, wallahi billahi on yi'ay. Na fenaande ko mi woni on haalande, ko réalité wonɗo feƴƴude e leydi la Guinée ndin. Kala sikkuɗo, kanko e Mamadi Doumbouya pagay no hakkunde maɓɓe. Wallahi, enen tigi en dootto ndaaren ko feƴƴata kon nde hitaande 2025. So on yeddi konngol gootol ngol mi yewtata on, on yi'anay hoore mum. Hanki ndaaruɓe live am ɓen fof, mi haalanno on vision maɓɓe on ko wona yeddondireede ka Palais Mohammed V, ko fii no Aliou Bah condamnire. Parce que oɗo ɓe décidi ɓe yagginay mo. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Sa innama hannde ko peuple on hoolorɗa, a ala finkaari, a ala fusina peuple on. Si tawi on peuple ɗon abandonnima, haray ko hombo wontata? Eh? Haray ko hombo wontata? Donc, haray min mi piranta e gooto de. Min non mi wowlay ka hunduko an ɗo. Min ta gooto habboran feragol hayre. Ta gooto habboran dartagol finkaari. Min mi wowlanay on ɗum de. Min si ko ɗum hoolorɗon lan, yo on tigi waalo maaya. Mi watta ɗum, mi watta ko nandi e ɗum. Min hay baaben an ko hoore an ɓuranimmi. Min, si nenan dari keɗa ko hoore an ɓuranimmi, miɗo yiɗi nenan haa. Kono min, min mi fenanaali ma dey. Min mi waɗata ko waɗatanmi kon. Min ɗum c'est clair. Ɗum mo no faala maayay, mo no faala welto, mo no faala wonana. Min ko, min mi wolanta goɗɗo ko mi waɗata. Min ko welatami o ko hoore an ɓuranimmi taw. Ɗum yo laaɓan kala wonɗo landaare. Ehen, c'est clair. Ɗum na fii yo goɗɗo welto de, min ta gooto habba lan miɗo feeri hayre. Min paykun saare. Min ta gooto habba lan miɗo ƴetti hayre darti mo finkaari. Mi watta ɗum. Min tout passe dans la tête. Min fof ka hoore an ɗo feƴƴata, na ka hoore goɗɗo de. Min mi yettata goɗɗo waɗu ko faalaka. Faalaaɗo o, laawol ngol no udditi, yo yahu. Menen, men haalanii on ko fewndii kon, ko honno wona yaareede. Si on jaɓii, jokkon mi, mi jonna on laawol. Si on jaɓaali, dartoɗon ndaaron. Ɗum na fenaande dey. Min mi jooɗotaako ka ɓutti min e goɗɗo yo waɗa gere. Laamu ngun, hiɗen faalaa, fota. Kono ɓe jokkuɗon ɓen e hoore mum alaa yaade ton. Kamɓe tigi ɓe inni ɓe yaata. Eh? Ɓe inni ɓe yaata. Ɓe inni ɓe yaata. Ɓe wonɓe waɗande ɗo fof commentaire o viens au combat. Inneɓe kamɓe yo ɓe yaltu. Na mi yiiɗo goɗɗo ne waɗa ɗo déclarationji fenaande. Ɓiɓɓe worɓe ɓen hannde. Ɗen fof ɗe reeni ɓe. Enen na en bandit. Na en détruisayɓe. Na en yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma. Faalaaɓe laamagol. Goɗɗo wolnay on goonga tun. Ay ɗon waywa yarɓe tikila. Hara ɗon avancé. Ɗum na affaire Doumbouya ni. O, ko wonɗen ko wolde ɗo, ɗum no dépassé Doumbouya. Ɗum wona problème Doumbouya ni. Ko problème men enen tigi. Enen tigi mari problème. Ko enen wi'i no faala laamu ka. Ko ɗum mi faala on andintinde. Na Doumbouya de wi'i no faala laamu. Ɓi woɓɓe nen na ɗo woɓɓe reconnaissa Doumbouya à partir de 1er janvier. Min ni fenaande ɓuraali. Nde no fene. Buy nun nay ko nara mo kala no andi fenaande nden. Min ni le 31 décembre, transition lannay ma opposition o. Yimɓe ɓe yeddi. Ɓe yeddimmi. Min ni, ah, hara ɓe no yi'ayno ko mi yi'ayno kon. Hara ɓe no yi'ayno ko mi wolanaynooɓe kon. Kono ɓe meeɗi o wi'ude. Hoore huɗaaɗo saggata e kuusaasi. Ko e sagale wonata. Hoore, c'est-à-dire, nde ɗa wolana goɗɗo ko annduɗa foti aray ɗon. Fota hakkil. Min ni on 31 décembre, fuy feƴƴata ko mi yi'i ɗo kon. Fuɗɗi ɗon ɗo waɗugol vidéoji andi honko hankaare min ni, ok. Ɓe wi ko, ɓe wi ɲalaande ko woɗɗi wo nde hewtay. Ko wontiri yeeso bo no laawaaki ndu. Tagaaɗo si tawi a wowlante, a jentotaako, a nanata, a yi'ata, a faamata, a lorroto. Ɗum ko ko laaɓi non. Ɲalaande ko nde woɗɗi wo nde hewtay. Kala ɲalaande ko nde woɗɗi nde hewtay. Foti non, nde dannaajo no kambana piyoori wo, hara mo mari pinka, hara kay na kural gootal, ay wonde danna no woopa. Haray kon ɗum prépara, pus, rien sina penale. Sina penale. Danna sa woni contre bebi no oma. Hakkunde Allah a yi'ay. Ɓe wi no gerdeede. No gerdeede non. No gerdeede koy. No gerdeede. Hara wona ka fenaande. Voilà. Haray ko addi kon. Fii dandugol hoore men tawde yetta Alla, wi'en alhamdulillahi rabbil alamin. Fuɗɗoren o video wi'gol Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim. Ay kala ka innde Alla tawaaka en tawaaka. Alla tagi en mantori en, Alla tagi en bungini en. Alla waɗani en hakkille e noppi. Alla waɗani en ko wi'etee ko faamondiral e pottal. Yo Alla fawu en jam, enen bolondaaji jentondirayɗi. Miɗo du'anoo weltanoo kala sennditoowo video ji an ɗin, nokku kala ka o woniri, fuɗɗori ka TikTok, ka Facebook. Alla dande e wowlugol ko tawata wonaa no du'anoo yaarude. En aldi en fottiiɓe e sukaaɓe fulɓe. Wonɓe ɗaɓɓude laamu, fewndo ɗoo. Hay gooto Dumbuya hecca. Dumbuya na bappa mon na koto mon. Dumbuya ɓura on kadi doole, na ɗum wi'uɗon. Laaɓay. Dumbuya holli. Wo pagay lanni e leydi. Kala ɗaɓɓoowo laamu, tawi ko hunduko tun hoolori o soka e mum. Ɗum o laaɓani on instruction on ko mbo jogitii mo ko Bala Samura. Ɓe wi kala ɗaɓɓoowo laamu ka leydi Lagine. Tawi ko hunduko tun marɗa, la bouche. Fiugol ɓe ŋoolori yimɓe ɓen. Ɓe ŋoolori kaari e kaari. Wo ɗum lanni Lagine. Kanko Bala Samura o noddunoo inneteeɗo Bano Sow. Bano Sow ko hooreejo ka UFDG. O holli on ɗum. O wi men nani hiɗon faala noddude manifestation. Tele Lagine ɗo haa Europe. O wi Bano Sow, si min Bala Samura min maayaali, ndi liwlitaaka e hoore an, ɗum kutete, wa si tawi goɗɗo ƴetti kinin, a maapoto, ɗum yonirte no muusiri. Ndarɗen tawɗen ko ɗum woni goonga, hay si welataa en. Ndarɗen tawɗen hannde, enen hiɗen kambana goɗɗo o daɗa, kono Bala Samura kambantaama daɗa. Terte wi'ugol ɗo on demande arme. Min taw winndo ɗum ka page an ɗo. Min taw naata e problème ji mon ɗin de. Penaale ko Alla meƴƴi e mon kon, non. Acci mi itte ɗo, fewndo, min ta gooto ar winnda ɗum ɗo. Min kala faalaaɗo wolde si kadi haalaaji ta ar woola ɗum ɗo de. Taw fawan ko Alla fayi on kuddi kon. Tiye bloqué. Min gooto fawata lan nambara mum. Wolgol ko eɓɓi waɗata en, min taw ar winndon ɗum ɗo. Onon déjà, c'est-à-dire, o yara e omission, o yarata réalité. Ƴetta o ar mo no wowla. Kono won siga ɗe penaale mo. Hay bareeru on waawata hekkinde. Hee, no yurmi. Yaltee ɗon, yaltee ɗum nan. Yaltee ɗum few. Tan ar winndon ɗum ɗo ka page an ɗo. Faami, mi yiɗaa ɗum de. Tagaaɗo e wowlu ko anndi waɗay. Kono argol winnda, ko anndi hay, ko fenaande. Har no anndi hay nokku tim. On to ƴettata ar mo, kereɗa hewtani ɗum. Ar mo ko hewtante ɗum, ɗum naa fii ente. Ɗum naa fii mon, o hewtaali ɗon taw. Voilà, neɗɗo hewtaali e huunde, o duwaaka wolde fii mayre. Voilà, na yon ari ɗo ukkondiron jama on de wolon penaale. Men haari diyama on e ɗe penaale mon. Menen en taw yollu men e ɗum. Lagine ɗo, no hollira non, na titre foncier baaben hay gooto. Lagine fow no fota. Na ɗum wi'uɗon, yahe. Suma on annday. Faami? Jooɗo ɗo wi'a o coup d'état kalum, accu an kadi mi itte ɗo, feni. Yimɓe fenooɓe. Ko ɗo yaw ɗon beppanɗo yimɓe penaale. Wiɗo yimɓe ɓen. E haray, militaire radié dans l'armée, se rallie aux forces vives pour faire un coup d'état. Bara, mi holla on ɗo goɗɗo no waɗa ɗo fenaande yurmunde. Holla on ɗo nani. A yaray ko ma jama on yi'a piiji ɗin si fuɗɗoɗen. Ndaare ɗo nani. Ɗo buy balɗe mun no lanni. Kono ɗum no laaɓani mi, mi holla on ɗo. Holla on ɗo yurmi, jooni mo yiɗa wono fesa. No hollito, wayyo ne nan jara. Wayyo Allah. Holla on ɗo haaju. Ko laawaaki. E sori. Holla on ɗo. Lan ɗo hunde nani. Holla on ɗo déclaration waɗɗo on coup d'état. Regardez, regarde, prêtez, mettez le cœur. Holla on ɗo waɗɗo on coup d'état Conakry. Moi, Saliou Yacine Sow. Oh, non, non, fi Allah, fi Allah, fi Allah, fi Allah. Sa yewtay ɗo, ta yewti inde yette sojo dey. Fi Allah. Innu tun Saliou, Sow on itta. Eh, regardez, ino. Eh, ino ɗo buy itteteeɓe, ino. Fere ino fof compte ji fi bloqué. 283. Eɗe nani. Mi yi'i comédien jo, c'est-à-dire, mi yi'i comédien jo Lagine hari mi meeɗa yiide siga oɗo. Regardez. Moi, Saliou Yacine Sow, fonctionnaire guinéen. Numéro matricule 283 182 C. Nouveau président de la République de Guinée, président du mouvement Union et Entente MUE, MUE, chef de l'État, commandant en chef des forces armées guinéennes. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He, fenanali ma. Min, mi ko ɓenta source d'information. Notre maman Tanti Kadiatou Momo, bonsoir. Tapoté. Min na fenande wona, min ni o, mes infos là. Wallahi, je les mettrai sur le public. Pas parler, pagaille. Je les mettrai, he, mi haalani on kala ko feƴƴi ka palais. Hande kadi mi wona contre hay gooto. Personne. Personne. Min ka président on ɗon sellude ale beesi bara mi wonana Paul, mi wonana Pierre. Hande kadi mi sokka peɗa. Ɗum lanni hakkundeji men. Wi'ugol jama on no natiri ni, ɗum c'est fini. Hande kadi kala marɗo hunduko, kala inɗo no mari sekko, yo on tigi yaltu woola. Ɗum woni nder to. Menen gooto lorrata men. Wala mi holla on oɗo wo oɗo no tawa e waɗɓe kudeta ɓe Dumbuya hirsata ɓen ɗe balɗe ɗo. Si ɓe yii mo, ndaare, regardez. Moi, Saliou Yassine Sow, fonctionnaire guinéen. Numéro matricule 283 182 C. Nouveau président de la République de Guinée, président du mouvement Union et Entente MUE, MUE, chef de l'État, commandant en chef des forces armées guinéennes, je jure devant Dieu et devant le peuple de Guinée, avec l'aide de Dieu, de remplir selon mes moyens et dans la mesure du possible, de remplir à partir de l'instant, mercredi 1er janvier 2025, de remplir les fonctions de président de la République de Guinée, chef de l'État, chef suprême des forces armées guinéennes. Je jure, s'il plaît à Dieu, de défendre et de protéger les Guinéens et Guinéennes, civils et militaires, et d'aller aux élections. Que Dieu me bénisse et que Dieu bénisse la Guinée et les Guinéens. Je vous remercie. Oɗo, wo ko kamɓe waɗi coup d'État Dumbuya. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hey, petit, rêve no weli, rêve no weli, rêve no weli, rêve no weli. Pourquoi je vous montre ça? Ça, c'est le premier. Maintenant, je vais vous montrer son discours encore. Parce que oɗo, ɓe récupéri mo taw. Ɓe duufay mo, duufande luttetende filleede. Tu vois, ko ɗum ɗo woni naatugol hoore mum e problème, ma neɗɗa hoore ma, tu vas jamais s'en sortir. Regardez, deuxième vidéo. Barre 2025, barre MUE, barre PRG, barre SGG. Portant dissolution du CNRD, suspension de la Constitution et organisation des pouvoirs publics en République de Guinée. Le président de la République de Guinée, vu la déclaration portant prise de pouvoir par le mouvement Union et Entente, MUE, et l'armée guinéenne. Hey. Ordonne. Article 1er, le Comité national du Rassemblement pour le Développement, CNRD, est dissous. Article 2, la Constitution est suspendue. Hey. Article 3, les pouvoirs de la République sont détenus et exercés par le président de la République, chef de l'État, commandant en chef des forces armées. Article 4, le président de la République est souverain dans la conduite des affaires de l'État. Yo. Article 5, le président de la République crée et nomme aux emplois civils et militaires de l'État et met fin aux emplois civils et militaires de l'État. Yo. Article 6, il est institué la fonction de vice-président de la République de Guinée. Article 7, le vice-président de la République de Guinée est nommé par décret du président de la République de Guinée. Article 8, le vice-président de la République de Guinée veille à la bonne application des décisions prises par le président de la République de Guinée. Article 9, la présente ordonnance, qui abroge toute disposition antérieure contraire, prend effet à compter de sa date de signature, sera enregistrée et publiée au Journal officiel de la République. Fait le 1er janvier 2025, signé le président de la République de Guinée, Saliou Yacine Sow. Décret D/01/2025/MUE/PRG/SGG, portant nomination de hauts cadres à des postes de responsabilité. Le président de la République de Guinée, vu la déclaration portant prise du pouvoir par le mouvement Union et Entente, MUE, et l'armée guinéenne, vu l'ordonnance numéro 1/2025/MUE/PRG/SGG du 1er janvier 2025, décrète. Article premier. Les cadres dont les prénoms et noms suivent sont nommés aux fonctions ci-après. 1. Vice-président de la République de Guinée, le colonel Mouktar Kaba, alias Spartacus, numéro matricule Non, ce pays-là est plongé dans une panique même. Écoutez, hein. Écoutez, c'est-à-dire, c'est le commandant des forces spéciales qui parle, Spartacus. C'est-à-dire, les gens là, tapotez, je vous dis, on a des infos à vous mettre. Pagaille lanni leydi. Faami, ko CNRD dessous, mignon. Cette fois-ci là, vous allez comprendre. Il y aura des hommes parmi des hommes. Et on vous met seulement, vous allez comprendre. 27 336 G, précédemment commandant du groupement des forces spéciales, est nommé vice-président de la République de Guinée. 2. Président du Conseil national de transition, CNT, le général de corps d'armée David Haba, numéro matricule 18 255 G, précédemment directeur de cabinet du ministère de la Défense nationale, est nommé président du Conseil national de transition, CNT. 3. Premier ministre, chef du gouvernement, le général de corps d'armée Ibrahima Sory Bangoura, alias Bis, numéro matricule 17 000 G, est nommé Premier ministre, chef du gouvernement. 4. Ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République, le général Aboubacar Sidiki Kamara, précédemment ministre de la Défense nationale, est nommé ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République. 5. Garde des Sceaux, ministre de la Justice et des Droits de l'homme, Monsieur Algassimou Diallo, précédemment procureur de la République de Guinée, près le tribunal de première instance de Dixinn, est nommé garde des Sceaux, ministre de la Justice et des Droits de l'homme. 6. Ministre de la Défense nationale, le colonel Saa Alphonse Touré, numéro matricule 18 818 G, précédemment commandant du bataillon autonome des troupes aéroportées, BATA, est nommé ministre de la Défense nationale. 7. Ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le colonel Sékou Tidiane Camara, numéro matricule 15 616 G, précédemment coordinateur général des renseignements, est nommé ministre de la Sécurité et de la Protection civile. 8. Ministre des Affaires étrangères, de l'intégration africaine et des Guinéens établis à l'étranger, le général Namouri Traoré, ancien chef d'état-major général des forces armées, est nommé ministre des Affaires étrangères, de l'intégration africaine et des Guinéens établis à l'étranger. 9. Ministre de l'Environnement et du Développement durable, le colonel Karamoko Kamara, numéro matricule 18 084 G, précédemment commandant du bataillon du quartier général, BQG, est nommé ministre de l'Environnement et du Développement durable. 10. Ministre des Postes, Télécommunications et de l'Économie numérique, Monsieur Mamadi Doumbouya, précédemment directeur général de l'Autorité de régulation des postes et télécommunications, ARPT, est nommé ministre des Postes, Télécommunications et de l'Économie numérique. 11. Ministre conseiller spécial du président de la République, le général Édouard Théa, précédemment ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République de Guinée, près la République de Guinée-Bissau, est nommé ministre conseiller spécial du président de la République. 12. Ministre conseiller à la sécurité nationale du président de la République, le général Ibrahim Baldé, ancien haut commandant de la gendarmerie nationale, est nommé ministre conseiller à la sécurité nationale du président de la République. 13. Ministre conseiller chargé de mission à la présidence de la République. Sont nommés ministres conseillers chargés de mission à la présidence de la République : le général Bachir Diallo, précédemment ministre de la Sécurité et de la Protection civile, le général de division, deuxième section, Balla Koivogui, numéro matricule 18 000 G, le colonel Philippe Magassouba, numéro matricule 22 680 G, précédemment conseiller militaire près de la Compagnie des bauxites de Guinée, CBG, le colonel Ousmane Timbo Barry, numéro matricule 21 329 G, précédemment commandant adjoint de la première région militaire, le commandant Ali Kamara, numéro matricule 39 586 G, ancien chef des opérations du groupement des forces spéciales. 14. Chef d'état-major général des forces armées. Le général de division aérienne Ahmed Mohamed Wouri Diallo, numéro matricule 21862 G, précédemment inspecteur général des forces armées, est nommé chef d'état-major général des forces armées. 15. Chef d'état-major général adjoint des forces armées. Le général de division Abdoulaye Keita, numéro matricule 17664 G, précédemment chef d'état-major de l'armée de terre, est nommé chef d'état-major général adjoint des forces armées. 16. Commandant du groupement des forces spéciales. Le lieutenant-colonel Elhadj Baba Barry, numéro matricule 26705 G, précédemment commandant adjoint du groupement des forces spéciales, est nommé commandant du groupement des forces spéciales. 17. Commandant adjoint du groupement des forces spéciales. Le lieutenant-colonel Apollinaire Bangoura, numéro matricule 25059 G, officier chargé des opérations, instruction du groupement des forces spéciales, est nommé commandant adjoint du groupement des forces spéciales. Article 2. Le présent décret qui abroge toute disposition antérieure contraire prend effet à partir de sa date de signature, sera enregistré et publié au journal officiel de la République. Fait le 1er janvier 2025, signé le président de la République de Guinée, Saliou Yassine Sow. Je vous remercie. Ordonnance. An si Bala Samura hendike ma, an si Bala Samura hendike ma, tere ben kullum kum. Andi lui-même, il sait pas dans quel effet il est dedans même. C'est-à-dire, ɓeɗo, c'est-à-dire, ɓeɗo si nangama, C'est-à-dire, lui-même, actuellement là, Allah walla mo hara ko woni wadde ngi sama kala yi makko ɗo, Allah walla mo hara na la Guinée o woni. C'est-à-dire o, ça sera publié au journal officiel. Minen min feƴƴinanay jama o faminay, on a tous les dossiers. Imaginez maintenant, celui-ci là, quand on le prend, il va lire l'air. Il va lire l'air net. C'est-à-dire, ko ɗum waɗi mi wi, kala wiɗo leydi laama kay waɗu paga e dara. Nini ɓe activi bouton de recherche o. Quand on le prend, wallahi, Afrique va voir ça. Je vous le garantis. Bon, min ko hani min mi kon fow, ko ko ari o inni ko so o yetta ko. Parce que hande mi yaali yette sojo opposant jo e ndi leydi la Guinée. Ha hande mi yaali yette sojo wonɗo ɗaɓɓude laamu la Guinée. Je n'ai jamais vu ça. Dari ko o huwi ɓe yette soɓe. Yette soɓe ngandama déjà. Yette soɓe goo no nder ga ɓe wiyan ka maninkajo ta wowli inde yette soɓe nder ɗo. Parce que yetta ɓen so kañum ha jaka e o birdi birdi mon. Vous savez, il y a beaucoup de personnes qui rêvent comme ça. Buyno ga hino rêvude. Buyno ga ko ɗum waɗi hanki mi wi on e nder live on. Yalte rêve on. Sabuna Mamadi Doumbouya n'a pas pris le pouvoir au rêve. Rappelez-vous, aujourd'hui, le CNRD est prêt pour se maintenir au pouvoir. Déjà min mi haalanii non ɗum, ato hewtude hannde. Ato hewtude hannde, min ni on CNRD ɓe ɓe yi'uɗon ɗoo. Force de résistance ittooɓe alaa. O faami nay? Alaa. O faami? Alaa ittooɓe. Parce que ittugol ɓe ka laamu, no lanndi ko wiyetee kon plan stratégique. Pour le Fuuta non en alaa plan stratégique depuis 1958. Enen tawo yimɓe men ɓen, ko ɓe faalaa hettirde laamu ngun kon, objectif ji ɗin no woodi. Dans ce pays que nous vivons depuis des années, en ƴettay tout résumé, e nder nde, e nder ɗi duuɓi 3 ɗi waɗɗen ɗo, enen e Mamadi Doumbouya e lebbi. So on ƴetti depuis le 5 septembre, le pouvoir était dans notre cœur. Mais lorsque le leader se trompe, ko problème artanta peuple on. Pourquoi on a appelé les gens de rester à la maison? Sabu manifestation hanki no waɗi, manifestation suuɗitiiɗo mo min jaɓaali, woɓɓe de jaɓaali yaltingol. Mi holla on ɗo manifestation on, vous allez voir, ndaron tawon no yurmi. C'est déplorable. E nder manifestation on, hanki, je pense que c'est dans ce téléphone-là que je vais montrer ça. Hannde bimbi, ɓe interpelli ɗo 11 familles. 11 familles. Tawo ɓe fuy bonna. Accela noddugol, s'il vous plaît, parce que je suis pas prêt pour prendre des gens ici. Je vais montrer ça, vous allez voir. No yurmi. Ɗi famille ji ɗon hara fuy bonna. Je vais montrer ça, vous allez voir. 11 familles. Regardez. Regardez. 11 familles. Voyez-vous? 11 familles ɗo, ɓe interpelli ɓe. Ay ko fulɓe. Mi wi'i ndaarane hoore mon ko dandata on ko. Ɗon sikkude ko sama kala, ɗon sikkude ko sama kala mo woni on haalande. Je m'avais prévenu ko ɓe prépari kon. So jokki o mission, ɓe tampinay jama on. Parce que quand on vous dit opposition on Guinée sont mal vus, c'est clair. Opposant ɓe Guinée ɓen, ɓe alaa doole ittugol Doumbouya. On a longtemps analysé ça. Les arrestations arbitraires ne s'arrêtent jamais. Fii on ɗum, ino ɗo min na mi yaltini ɗi article on, ino ko média Guinée. C'est écrit clair, noir sur blanc. Ino, o windi haa laaɓi. Wanno woodi Guinéen ɓe ɗo, sont pas informés. Ko tuma waɗi o, ɓe anda. Ko ɗum waɗi moi, je suis pas là pour que yo rasiro. O faami? Ko fii yo jama on andu, ko on woni réalité, on woni fenaande. Faami? Woodi yimɓe ga ɓe mérita darugol en hay seconde gooto. Dans ce cas, communauté men on, hay saaji ɓe ɓen, ɓe relâché. Hannde depuis Aliou Ba nanga, est-ce que o yi'i coordination haali pulaar on no prononce o nder ton? Goɗɗo yi'i? Ha? Est-ce que goɗɗo yi'i coordination haali pulaar on no ina, oɗo nangama ko hoore tooñe, jama on no duwa toraade yo oɗo accite, si tawi goɗɗo e mo yi'i? Aliou Ba hannde, on kontay opposant ɓe, wonɓe mo ɓen defandude fii yo accite. Plupart peuple on, jama Guinée wonɓe e ndaarde ɓen, ɓen ɗon e hoore mum abandonni Aliou Ba. Ce qui me fait mal, c'est de savoir que Aliou Ba, hannde ko nii ɓe naɓɓirta mo, ɓe adda, ɓe naɓɓira mo, ɓe adda. Regardez, hein. Jooni ɗo itti le 2, ɗo que le 7 janvier. Le 7 janvier ɓe ni ɓe artiray mo ka tribunal. Faaminen? Le 7 janvier ɓe ni ɓe artiray mo ka tribunal. Jooni ɗum ɗo fof Aliou Ba, haray mo ka maison centrale. Depuis alkamisa feƴƴuɗo, Aliou Ba nanga, hannde waɗi yontere. Jooni ɗo kadi haa le 7 janvier, haray mo ton. O artire kadi ɓe inna ɓe renvoyé. No anndi ɗon non ɓe ko 30 minutes ɓe jaɓi yewtere nde waɗa. E nder on 30 minutes ɗon, ko ɓe wi'i hiɓe fay mo kaso déjà. Duuɓi 2. Fii on ɗum, fii fankingol mo. Fii ta o yaltu o woola. Fii ta goɗɗo yi'u programme makko. Hannde non, wanaa Aliou Ba tun goy visa. Mi haalaniino on min ni, faldere njanɗunde no fokkitani o parti UFDG. Hanki mi jonno principe ji, ko ɓe faala baarirde ɗi partiji kon, woɓɓe no fiddi quoi. Allo? Andi mi blokay numéro ma, abbo mi walle. Joni, woodi yimɓe noddima ɓe insisti, tu les bloques directement. Voilà. Sokka juuɗe ɗum. Hande o parti UFDG mo yiɗon ɗo. Janvier ɗo. Ɓe waɗi plan waɗugol mo dissoudre. Woɓɓe mon non ɗo, o holtaako goy. Andi mi haala non kadi ɓe kondanay Aliou Ba hanki ka vidéo an. Woɓɓe mon yeddi. Min ni ko kayra sewru, miɗo andi. UFDG d'ailleurs, résistance on existande kadi la Guinée. UFDG, ko ɓe woni innugol ɗo, meɗen waɗi ɗo fédéral, meɗen waɗi ɗum, meɗen waɗi ɗum. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya a terrorisé ça. Je rappelle, certains fédérales n'ont pas de force. Mi bulokay, kala nodduɗo lam, mi jonnal numéro makko. Tu es bloqué aussi ici. Ah, très bon. Dans ce cas, je rappelle, UFDG Labe e hoore mum, ɓe terrorisino programme maɓɓe on ton. Maamu, UFDG arno renouvelugol fédération on ka woni ɗon. Se maire on ɗon, préfet on, wi laattaako. On faami ne? O wi laattaako. Pourquoi je le dis aujourd'hui? UFDG, ce qu'il devait comprendre, Mamadi Doumbouya woni prêt liɓugol on parti ɗon. Jon on hannde so ndaari, ɓurɓe ɓen iwde ka UFDG yahi ko CNRD ɓuri ɗuuɗude. Fewndo ɗo ni à l'amiable ko min humpiti. Hooreeɓe UFDG Bush no négocier de fii o gouvernement wiyeteeɗo gouvernement d'union nationale. Et vous allez voir ça. Parce que seede non ɓe décidino liɓugol partiji politique. Ndaare partiji politique marɗi ɗin tati doole la Guinée. Quand on prend l'UFDG, l'UFR, n'est-ce pas? Et le RPG. D'ailleurs, RPG, déjà ɓen ɗo foore maɓɓe fof no soka, fof no andi. UFDG hannde, président parti on e hoore mum, o wata artude ka leydi la Guinée. Non, c'est clair pour tout le monde. Kala kadi wonɗo défendude on parti ɗon, ɓe menaci mo à partir de l'instant. Mi haala non, à partir de 31 décembre, sama kala lannay. Bala Samoura menacé ɓen ɗon fof, wii ɓe kala yaltuɗo ɓe nangay mo. Maintenant, au cours des manifestations, tous les leaders, parce que ko goonga wonɗen haalude, no metti non kono ko goonga. Hannde ndaare leaderɓe ɓen fof, conduisaynooɓe manifestation temps Alpha Condé, wala nelan ko mbo woni la Guinée, ma wonɗo nder ton. Dis-moi tel. Parce que ko laaɓi. Ko en jaɓu, ko woni ko wadde ka leydi men. Dites-moi, ɓe hooreeɓe fof FNDC, wonnooɓe la Guinée temps Alpha Condé, ko hombo woni ton? Dis-le, innu telle personne. Tous les membres de FNDC qui étaient en Guinée, qui conduisaient les manifestations, Honto ɓe woni hannde? Foniké Menguè, porté disparu. Billo Bah, porté disparu. Habib Marwan, porté disparu. Tous les présidents de partis exilés. Je vous avais dit, Mamadi Doumbouya a un agenda de Paul Kagame. Quand vous prenez tous les médias, les radioji ɗin, téléji ɗin, haalanan ko radio hombo woni wolde hannde. Ko radio hombo woni wolde hannde e nder leydi la Guinée ndi? Fuɗɗori Espace, Fim, Djoma, fof ɓe fermi. Tout le monde voyait ça. On n'était pas ailleurs. On était, c'est-à-dire tout le monde attendait un jour, ko le 31 décembre. Min no te fulɓe ɓen. Taw jaɓu hay gooto associa image mum e fenaande. Sinaa ɗum kala associaɗo e mum, a heɓoyay problème mo a waawataa yaltoyde. Parce que Guinéeɓe ɓen, ɓe ɗowtete haa nanngeɗaa, ɓe dartoo ɓaawo. Sinaa ɗum hannde Aliou Bah mo wonde ɗen noddude on Sonko, Aliou Bah mo jooɗiɗen halduɗen fottuɗen e won ɓaawo makko sutenen mo, hannde en accitii mo ka. O faami? Hannde en accitii mo. O faami? E oɗo o Doumbouya n'est plus président, ɗum ko fenaande. Wallahi ko fenaande. Kala wiiɗo ma ɗum o fenane. Mo wiima la Guinée laamaaka, yo on tigi tippi ton dara. C'est-à-dire, c'est quelque chose de très clair. Naa huunde nde anndanɗon hoore mon, ko huunde rêve non, ma huunde tawoonde e ko wowlugol tun. Enen alaa doole ɗe Doumbouya mari ɗe. Puissance mo Doumbouya jogi on, Pullo Fuuta alaa on e nder leydi ndi. Alaa ɗum e nder leydi ndi. On alaa, andi. Et puis, on trompi ke Alpha Condé haalanno, ancien premier ministre, yo ardotaako si tawi ko koni kon feƴƴude au sein de mouvance, mo andi koni kon feƴƴude au sein de l'opposition. Alpha Condé avait dit, je ne laisserai pas la Guinée dans les mains des anciens premiers ministres. Doumbouya, le moment qu'il a pris le pouvoir, il avait dit, il y a des anciens premiers ministres qui ont détourné. Il avait un agenda bien placé. Hannde mo joɗɗini ma ɗo landike ma, ko non Cellou Dal Tira Doumbouya. Quand on te demande ça, qu'est-ce que tu vas dire? D'ailleurs, neɗɗo on, o waawata artude ka leydi makko. Ɗimmel ngel, honɗum holluma ɗum ɗo waawitude Doumbouya? Wallahi. D'ailleurs, les gens dis la vérité, tu vas voir. Ano no ko fenaande welta on. Entre vous et Doumbouya, c'est pas comme Alpha Condé. Moi, je vous dis ce que vous ne voulez pas entendre. Moi, je vous dirais que la vérité reste ici. C'est-à-dire, quand vous parlez de la criminalité, ɓurɓe e men hakkudeeji men ko yimɓe criminelɓe.